Takamlo pasal gela noluk kara peng Meghoram Paeng bí. Majuli modum lokké, Jokaibua dolung lokké, Opan Mili bí aipé tatpo tadanpé parody nitom monamém ngolu tatpadung. Bíkké aipé nitom tomjonam, parody nitom tomjonamém, ngoluké Marbang lutad ajon Ronus Paing bí bíkké moimangém tonggapka. Bí dolung aralo dudaggom, aríg ísing mola dudaggom bí ai kangkanopé bíkké tatpo tadanné alíng kokki lukugit parody nitom tomnamém tatpadung. 29 November longkílo Barpeta modum lokké kuyab sampak bomlenla Sarthebari আৰক্ষী থানাৰ lo মাজদিয়া আৰক্ষী চকীৰ ভাৰপ্ৰাপ্ত বিষয়া Pabitra Kalitangké daggurki réngam gergo ukum mopu sunam ager ko gerka émna ngoluké Marbang lutad ajon Topikur Rahman bí kinmodung. Édé Majdia আৰক্ষী চকী lokké migomé Majdia Pere okum, Beng okum, Majdia Purana Jame Masjid okum, atí atíém ai kangkanopé mopu ipu sunam ager ko Majdia Pere ope ika émna sagri sakomopé ai kangkanpé mopu ipu suka émna ngolu kinmodung. Édémpé buluké Majdia Pere gílenla, réngam gergo ukumém ai kangkanopé pékpu mopu sunamém kala takamé méngge tatge sula kangkai sunam ager ko gerla bulum appíngé luyum ludung émna ngolum kinmodung. 30 November longkílo Lakhimpur modum lokké Ronganadi bangke lokké Pomoa Kabuli dolung lokké Porkit Taye bí ai kangkanopé arík adopé aríg ísing monamém ngolu kabegdung. Porkit Taye bí alugutiyém reyom reyompé arai araipé ako lingko abakopé alugutiyém lenamém kapadung. Édé aluguti lenamdém pakur kokki lapsa mapé nangol kokki bí gurumla gursala korém tulisala ai kangkanopé bí anu ilodém ila arígém títa gannikopé idubong émna ngolum kinmodung. Édé bíkké abakopé arai araipé alugutiyém lenamém pakur kokki lapsa mapé nangol kokki gursala sin aluguti arígém ilado émna ilamém ngoluké Marbang lutad ajon Budin Taye bí bíkké moimangém tonggapka. Kajé supak appí lokké moimadém ajjoko. Marbang channel sok kané réngamém kumpa sinum. Ngo sé Majuli modum sok, ngok aminém Opan Mili émdag. Ngok dolung amin Namoni Jokaibua. Majuli district. Adobat na ngo lalen tak. Sém ngo ajako, Marbang channel sém aipé malik sula ngo ajako lukan bipom da. Gílí dagei, Hori bokot pilí dagei. Hori nam do gílí dagei, Hori bokot pilí dagei. Nokdin porom tílí gelai, Mahabharat mole dagei. Ongkor muru amare na, Madhob guru amare na. Loni kura dudak sonai, semoyir man soman gelai, ai dagai. Haya mureng amoi singgi apunei, punsa daga.Alil gangaya mírku, edem bu belek kangku, renga moi kampon edem layamul, bisun minabi kangku, obo ani gimada, dopsonek pei kangku, renga moi edem kalamil bong, nengomang deng kangku, kampon edem kanggela, dewa moi kangku. Putro de mising kue Bromo gai nodi dak gaina abu dem kongkol geyam jura dem pada. Lokimpur geyam ele Kabuli gadem pada kongko gel geyam ele ronga nodin padak. Tempui egom poisa ngem ladak, asi egom poisa ngem ladak. Kabuli gade 50 tokang laye mele bulu sin 1 tokang madak. Majoli de majot, Lokimpur de Lokimpur, Jorohat de Brahmaputra, Keko Nolok district. Majoli te district pai dodok Borghat ba gaina dolo pipakang Lokimpur genapa apeng me posak pola yu me dagom geku pesin. Tolo pe kaya mele Dibugor, bolo pe kaya mele Guwahati. Majoli song majot, yumi domi kamang, kinam ramnam tani, esim kangko mako kamang. Edem bolom luya melo migom tani kedede. Tadak tan manem paidang Majoli sempis lambem bimang. Itang em lengem cinel ma. Moria!Luna be lumur dagom tanna be tan muryok mising pe ludungo ngulung mising rengam se bukaralo lamtem. বঢ়িয়া। Agari agari no giti na tolong ko. Hai, hai, hai. Hai, hai, hai. Gitanya. Hai, hai. Bin bolo ekdin bobo. Nangol bígling namdé, kuyab lap penam kama bong. Bígling kipé nam kama ngadém, len sula ngo dita kani ika bong. Sém pena ngo arík sém, aluti lenam sém মানে bíglík dubong. Réngam lopé. Marbang lutad dém koi dém, Marbang lutad. Marbang lutad dém lulík bite gamla na nom. Masi naya seglík du. Marbang lutad channel lopé asin aseng seglík du na na sém. Koi nom.